أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу ва гьюрметли къардашларым, атаюрт улларым, Аллагьны сыйлы саламлары болсун барыгъызгъа да, эргишилеге де, къатынгишилеге де. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, гьали болгъунча къылгъан ва къылажакъ жума намазларыбызны ва башгъа яхшы амалларыбызны. Аллагьу Таала гюч чатмайгъан адамлагъа гьаж савабын язагъан, гьаж къылмакъны савабын язагъан, шу жума намазгъа даимчилик этип, айрылмай, шу Аллагьны уьюне юрюмеге оьмюр де, савлукъ да, тавфикъ да Аллагьу Таала берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала уллуларыбызгъа савлукъ берсин, къартларыбызгъа, дагъы жагьиллерибизге, уланларыбызгъа толу иман, уят, намус, дагъы бусурманланы арасында татывлукъ, шулай сыйлылыкъланы Аллагьу Таала сизге де, бизге де, бары да бусурман умметге де берсин. Гертиден де, Гьюсейин гьажи агъабыз, Аллагь савлукъ бергир оьзюгер, анасына, авлетлерине, агьлюсюне Аллагь рази болгъур, чакъыргъан эди къонакълай. Ай, чакъырышына жавап берип, гьай, бизден бираз динге пайда бола буса, Аллагь ёлуна чакъырмагъа, динге чакъырмагъа тюшюп турамы деп, шолай гелгенбиз, къардашларым. Алгъа чыгъып биз сёйлемеклик башгъалардан артыкъ болуп тюгюл. Гьюсейин гьажи йимик дагъы да муна юртда алимлер бар, оланы алдына чыгъып сёйлемеклик озокъда кёп жаваплы иш. Сизден артыкъ болуп тюгюл. Аллагьу Таала бизге бираз шу Къуранны, гьадисни англамагъа англав берген сонг, бизин де етишдирмеге борчлубуз сизге, къардашларым. Къуранда да Аллагь айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Дагъы арив сёз болурму? Аллагьны динине чакъырагъан, чакъырмакълыкъда сёйлеген сёзден артыкъ сёз болуп болурму? Ибадатланы лап да сыйлысы Аллагьны ёлуна чакъырмакъдыр. Яхшы амал да этип, «Алгьамдулиллагь, мен бусурманман» деп айтып, шулай яшавун оьтгермекден дагъы артыкъ яхшы зат болмайдыр деп Къуранда да айтагъангъа гёре, къардашлар, шулай алимлер сизин алдыгъызгъа чыгъып сёйлейдир, къардашларым. Аллагь ёлуна чакъырмакъ, охугъан адам буса да, охугъан адам оьзюню илмусуна гёре терен масъалаларда сёйлесе де, бир де охумагъан адам да, 20 йыл, 30 йыллагъа ювукъ бола межитлер ачылгъанлы, гьар жума гюн тынглайсыз арив ваъза-насигьатлагъа, гьаригиз, гьарибиз, сиз де, биз де, эргишилер де, къатынгишилер де, оьзлени билими етишеген чакъы Аллагьны ёлуна чакъырмагъа тарыкъ, къардашларым. Арап тилни билмек борч тюгюл янгыз. Гьалал-гьарамны билген сонг, яхшы-яманны айырып билген сонг, Аллагьу Таала шулай гьакъыл берип, бизин инсанлардан этген сонг, гьар бир адам уьюндеги ожагъыны авлетлеринден башлап яхшы ёлгъа чакъырмакълыкъ шо ибадатланы сыйлысыдыр, къардашларым мени. Гьар вакътда, айрокъда Аллагь рази болсун, бу Жюнгютей жамиятда Гьюсейин гьажи янгыз жума намазда этилинген насигьатлар булан битдирип къоймай, арив жума гюн ахшамлар мажлислер юрюте, дарслар юрюте межитде. Тюз айтсам, бек арив шо дарслар. Биз опыт булан гёребиз, башгъа юртларда юрютюп турагъанлар да бар. Гертиден де, шону натижасы да бар, къардашларым, пайдасы да бар. Гьай, жума намазда гёресиз, бар халкъ жыйылгъан мунда, дагъы туруп сорав бермеге жагьиллер тартынадыр. Къатынгишилер оьрден табалакъ къычырып сорав сорап болмай къаладыр. Шолайлыкъгъа гёре шо ахшамлар жыйылып, бары да халкъ бир даражада, бир уровеньде олтуруп лакъыртлашмакъ, хабарламакъ, сонг телефонлардан прямой эфир этип салынып тура, телефонлардан табалакъ оьзюню адамны ичинде, гьар адамны бир суалы бола, оьзюню интересовать этеген, шо бир оьзюню сорама сюеген соравланы бермеге бек онгайлы шо дарслар да, къардашларым. Ахырат яйын алсакъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси бар: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا, женнет бавну къырыйындан оьтюп гетмей, женнет бавну гёрген заманда шо бавгъа гиригиз деп айтгъан Пайхаммарыбыз. Асгьабалар сорагъанда, «Я, дюньядан окъ женнет баву не ердир?» деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Аллагьны эсгереген, илмуну гьакъындан сёйленеген мажлислер женнет бавудур», — деп айтгъан. Барыбыз да шунда межитлеге юрюйбюз, беш намаз къылабыз, дагъы ораза тутабыз, къарныбызны ач этип, сувсап этип бавурубузну, къаркъарабызны къавшалтып гьажгъа барабыз, ахыратда женнетге бармакъ учун, къардашларым. Аллагьны разилигин алмакъ учун. Шу дюньядан окъ женнет баву деп саналадыр шо юрюлеген илму мажлислер, ахшам шунда межитлерде юрюлеген, жумагюн ахшам Жюнгютейде юрюлеген мажлис, шо дюньядагъы женнет баву, къардашларым. Ону маънасы недир? Дюньяда шо женнет бавгъа гире турса, геле турса, ахыратдагъы женнетге бармагъа да шогъар енгил боладыр. Ахыратдагъы женнетни къазанмакъ учун муна дюньядагъы женнет бавлагъа бармакъдыр, къардашларым, ону маънасы. Шо саялы Аллагь рази болсун Гьюсейин гьажигъа шулай затны дагъы къуруп, къуршап, халкъында шу мажлислени къурагъан саялы. Сизге де шону англап, юрютмеге, гелмеге, ортакъчылыкъ этмеге Аллагь тавфикъ берсин. Гёресиз чи, бусурман адам билимли болмагъа тарыкъ, къардашларым. Кёкден тюшген биринчи Къуран аят Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламгъа «Икъра» деп башлана. Оху, билимли бол деп айтагъан маъна. Бар халкъ охуп, мадрасагъа барып билим алып болмай буса да, муна шулай мажлислеге гелип де билим алмагъа тарыкъ. Бусурман адам оьзюню динин англамагъа тарыкъ, къардашларым. Гьалиден бир 40-50 йыл алда бир де межитлер де ёкъ замандагъы адамланы масъаласы башгъа. Оланы хыйлы затларын Аллагьу Таала оьтгерир, билмейгенлик саялыгъа. Бугюн бу сагьат билмей эдим деп айтмагъа, къардашларым, бизге ошамай. Билмей турмагъа ошамай. Билдирейик, уьйретейик, гелигиз деген заманда дагъы ахыратыгъыз да бола, дюньягъызгъа да гьакъыл, илму геле, гелмей къалмакълыкъ, къардашларым, бизин яныбыздан гъапуллукъ, хантавлукъгъа санала. Гъапуллукъ, хантавлукъну Аллагьу Таала сюймей чи, къардашларым. Шо саялы шу масъалагъа бираз агьамият берип, шу мажлислеге гелмекге чакъыраман сизин барыгъызны да. Иншааллагь, дюньягъызгъа да болур пайда, бусурманлар арасында татывлукъ да болур, дюньядагъы шу женнет бавгъа бармакъ булан, иншааллагь, ахыратдагъы женнетлеге гирмеге де бизге енгил болур, къардашларым. Къардашларым, Аллагьу Таала бизин яратгъан. Барыбыз да билебиз, бизин аввалыбыз, башыбыз бир булгъанч сувдан, аналаны къурсагъында инсан этип Аллагьу Таала бизин арив келпетде берип, дюньягъа чыгъарды, къардашларым. Аллагьу Таала бизин яратгъан, дюньягъа чыгъаргъан негьакъ тюгюл. Гьар затны, этеген затны бир мурады бола, бир цели бола. Аллагьу Таала бизин дюньягъа чыгъармакъны мурады не затдыр десек, къардашларым, огъар Къуранда Аллагь оьзю жавап бере туруп айта: «Аъузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим. Бисмиллагьир-рагьманир-рагьим. Ва ма халакътул-жинна вал-инса илла лияъбудун». Мен инсанланы да, жинлени де яратгъанман, магъа къуллукъ этсин деп айтып, дей Къуранда Аллагь. Аллагь бизин яратгъан, инсанланы да, жинлени де, барыбызны да яратгъан Аллагь, биз Аллагьгъа къуллукъ этсин учун, къардашларым. Инсанланы барын да яратды Аллагь, оьзюгер къуллукъ этсин учун. Амма инсанланы арасындан талайлылагъа, насиплилагъа, насипли адамланы тюзледи Аллагь, муна бугюн бизин йимик межитлеге юрюйген этип. Аллагь яратса да, Аллагьгъа къуллукъ этсин учун, къапуллукъда турагъанлар кёп бар чы, къардашларым. Хантав, къуллукъ этмей, Аллагьны эсгермей турагъанлар кёп бар. Биз Аллагьгъа шюкюр этип, даим макътавлар этмеге тарыкъбыз. Бизин Аллагь не учун яратгъанны да англап, шу Аллагьу Таала бизден, бизин яратмакъдан муратны гьасил этеген саялы, биз Аллагьгъа макътав этмеге тарыкъбыз, къардашларым. Шо саялы Аллагьу Таала оьзюгер къуллукъ этгенлени сыйларман деп айта. Оьзюгер къуллукъ этмей, хантавлукъда оьлюп гетгенлени тёбен этермен, эсси этермен деп айтып, шо маънада эсгерилгендир шо Къуран аят, къардашларым. Ибадат не затдыр? Аллагьгъа къуллукъ этмек не затдыр, къардашларым? Аллагьгъа къуллукъ этмек бола этеген амаллар булан. Беш намаз къылмакъ йимик, ораза тутмакъ йимик, гьаж къылмакъ йимик, дагъы жумагъа, жамаатлагъа юрюмек йимик, къаркъара булан этеген ибадатлар да бар. Шогъар айта къуллукъ этмек Аллагьгъа деп. Аллагьгъа къуллукъ этмек бар сёз булан, тил булан этеген къайдасы да. Аллагьны эсгермек йимик, салават салмакъ йимик, тасбигь, зикру, шуланы юрютмек йимик, дагъы гьакъ булан буюруп, гьарамдан гери уруп, адамланы амру-нагьюну юрютмек йимик. Муна шулар тили булан этеген ибадатдыр, къардашларым. Сонг ибадатлар бар дагъы да, Аллагьгъа мутиъ болмакъ булан этилинеген. Гьалыбыз булан этилинеген ибадатлар. Аллагь гьалал этген затны гьалал кюйде тутуп, гьалал ёлда юрюмек, Аллагь гьарам этген затлардан, гери ургъан затлардан сакъланмакъ, муна бу да ибадатдыр, къардашларым. Шу ибадат учун, шулай Аллагьгъа къуллукъ этмек учун Аллагьу Таала бизин яратып, дюньягъа ёкъ ерден болдуруп, акъыл да берип, инсанлар этди, къардашларым. Инсанлар этип, акъыл да бердим, сиз оьзюгюз англагъыз деп де къоймады. Пайхаммарлар йиберди. Кёкден китаплар тюшюрдю. 124 минг пайхаммар, кёкден тюшген 104 китап. Муна шоланы йиберип, бизге Аллагь англатып этди. Нетсек Аллагьны разилигине етишебиз, нетсек Аллагьу Тааланы ачувун гёрмеге болабыз, ачувуна етишмеге болабыз. Шо саялы биз тюз ёлгъа тюзленсин учун шулай китаплар да тюшюрдю, пайхаммарлар да йиберди, къардашларым. Аллагьу Таала шо пайхаммарлагъа мутиъ болуп, кёкден тюшген китап, Къуран китабыбыз бизин, шону ман амал этип, дагъы яшамагъа Аллагь барыбызгъа тавфикъ берсин. Яшагъан яшавубузда, гьар басагъан абатыбызны, пайхаммар шогъар рази болурму эди экен, шулай этсем мен? Шу мен этмеге сюеген зат Аллагьны китабына, Къурангъа, дёрт де мазгьабны шариатына, шариат китаплагъа къыйышамы экен деп айтып, шолай юрюп, ибадат булан, Аллагьгъа къуллукъ этмек булан, таат булан, дагъы бу уьч гюнлюк дюньяны оьтгермеге Аллагь барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь, къардашларым. Ибадатланы арасында кёп тюрлю бар ибадатлар, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабаларыны гьалларына къарасакъ, биз гёребиз, пайхаммарны асгьабалары бек муштарлы болгъан ибадатланы лап сыйлыларын юрютмеге. Кёп соравлар да бере болгъан о гьакъда Расулуллагьгъа саллаллагьу алайгьи васаллам. Шо асгьабалар йимик, биз де, сиз де, барыбыз да муштарлы болмагъа тарыкъбыз. Насигьатны тынглайгъан заманда яхшы ибадатны къайсын этсем, Аллагьгъа бек ювукъ болуп бола экенмен, къайсын юрютсем, мен Аллагьны разилигин алып бола экенмен. Муна шогъар муштарлылыкъ болмагъа тарыкъ. Муштарлылыкъ, гьашыкълыкъ болмаса, къардашлар, затдан пайда болмай дагъы. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Абу Умамат аль-Багьили деп айтагъан, разияллагьу ангь, бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дагъы савбол гьажы къылагъан заманда этген хутбасыны гьакъындан эсгере туруп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Уъбудуллагьа ва ла тушрику бигьи шайъа, ва саллу хамсакум, ва суму шагьракум, ва адду амвалакум, ва атиъу иза аммаракум, тадхулу жанната раббикум». Равагьу Тирмизи ва Абу Давуд. Бу гьадисде айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге васият эте туруп айтды деп айта: «Гьей мени умметимдегилер, есигиз Аллагьгъа, бизин есибиз болгъан бир Аллагьгъа къуллукъ этигиз, огъар ортакъчы тутмагъыз». Муна ибадатланы сыйлысыдыр, Аллагьны бир этмек, ортакъчы тутмай Аллагьгъа къуллукъ этмек. Беш де намазыгъызны вакътисинде къылып юрютюгюз. Рамазан айыгъызны оразасын тутугъуз. Малларыгъызны оьлчевге етишген заманда закат чыгъармагъа чакъы, малларыгъызны закатларын чыгъарып, пакъыр-мискинлеге тапшуругъуз. Сиз ишни тапшуруп, сизге башчы этсегиз бир адамны, амир этсегиз, башчы этсегиз, шо башыгъызны тутгъан адамлагъа мутиъ болугъуз, олагъа къаршы юрюмегиз. Шуланы сиз юрютсегиз, есигиз Аллагьу Тааланы эркин, сыйлы женнетлерине гирерсиз деп айтды, дей Пайхаммар алайгьиссалам. Къардашлар, гёресиз чи, женнетге гирме къыйын тюгюл чю бизге. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёп затны эсгермеди. Биринчи Аллагьны бир этмек. Экинчи, беш де намазны къылмакъ вакътисинде. Уьчюнчю, Рамазан айны оразасын тутмакъ. Дёртюнчю, малны закат чыкъма чакъы, байлыгъы бармыса, закатын чыгъармакъ. Бешинчи де, башыгъызны тутгъан адамлагъа, башчы этип сиз сайлагъан юртну имамы, мисал учун, дин якъдагъы башчыбыз бизин Гьусейин гьажи, шогъар айтагъан затына мутиъ болмакъ. Муна шу беш де зат булан, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалам ахыр васиятында не гьакъ айтмажакъ чы? Шуланы юрютсегиз, есигиз Аллагьны женнетине гирерсиз деп айтды, къардашларым. Альгьамдулиллагь. Нече де енгил ёл бар Аллагьны разилигин алмагъа, женнетлеге гирмеге, къардашларым. Аллагьгъа ювукъ этеген затланы лап да гючлюлери шулардыр. Шу ислам динни беш де рукнусу лап да Аллагьгъа ювукъ этеген, Аллагь лап да бек рази болагъан амаллар. Намаз, ораза, закат, гьаж, оьзю де биринчиси Аллагьны бир этип, Пайхаммарны гьакъ этмек. Шуну беш зат болуп къала. Шуну беш де затны этген адам женнетде болур деп кёп гьадислер бар, къардашларым. Шу беш де затны юрютген адам, шо да, мен де шулай бирче боларбыз женнетде деп, бармакъларын тийдиртип де гёрсетген бир-бир гьадислерде Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Аллагьны разилигин алмагъа, женнетни къазанмагъа шулай енгил ёллар бар, къардашларым. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабасы Абдуллагь ибн Масъуд да айта бир дагъы гьадисинде: «Саалту ннабийя саллаллагьу алайгьи ва саллам: айюл аъмали агьаббу илаллагьи? Къала: ассалату ала вакътигьа». Мен сорадым деп айта Пайхаммар алайгьиссаламгъа, Аллагь янында лап сюйкюмлю, яхшы амал не затдыр деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: вакътисинде къылынгъан беш намаз амалланы лап да сыйлысыдыр деп айтды дей. Къала: къулту: сумма айю? Сонг артда мен сорадым дей дагъы да: сонг къайсы амал сыйлы беш намаздан сонг деп? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: биррул валидайн, ата-ананы разилигин алмакъ яхшыдыр деп айтды. Шу Аллагь лап да рази болагъан, Аллагьны алдына сюйкюмлю амалланы экинчиси намаздан сонг ата-ананы разилигин алмакъ. Къулту: сумма айю? Сонг къайсы амал лап сыйлы Аллагь янында деп сорадым деп айта. Къала: ал жигьаду фи сабилиллагь. Аллагь ёлунда къазават этмек сыйлыдыр деп, уьчюнчю ерде къазават этмекни эсгерди дей. Къазаватдан да алгъа салды ата-ананы разилигин алмакъ, озокъда, биринчи ерге салды беш де намазны вакътисинде къылмакъ, къардашларым. Муна шулай сыйлы амаллар бар. Оьзлер саялыгъа Аллагьу Таала бизден рази болагъан, къардашларым. Бизин эсибизге геле гьар заман биз юрютюп турагъан амал деп айтып, о амалны сыйлылыгъын билсек, иншаллагь, дагъы да муштарлы боларбыз юрютмеге. Беш намазны вакътисинде къылмакъ учун не этме тарыкъ? Беш намазгъа болгъанчагъа межитге юрюме тарыкъ. Уьйде буса иш чыгъа, о чыгъа, бу чыгъа, барып болмай къала. Беш намазны межитде вакътисинде къылмакълыкъ Аллагь янында лап да сыйлы ибадат, къардашларым. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны лап къатты сюннети жамаат намазгъа бармакъ. Неге тюгюл эсе, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бир заманда да уьюнде намаз къылмагъан. Беш де намазны жамаат булан къыла эди. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уью, анабыз Айшат разияллагьу ангьа, Пайхаммарны уьягьлюсюню уью, шулай межитге тийип тура эди, терезеси межитге багъып тура эди. Пайхаммарыбыз бек авруп, юрюп болмайгъан болгъан заманда да, намаз чакъырып, намаз къылма заман болгъанда, эки асгьабаны инбашларына шулай эки де къолун салып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чыгъып олтуруп жамаат намаз къылгъан халкъ булан, къардашларым. Гётерип шону юрюдю деп айта. Бир-бирде аякъ басгъан гьызлары бар эди дей Пайхаммарны, бир-бирде аякъ учлары булан гьыз этип юрюп къалгъан эди дей. Аягъын басып болмайгъан кюйде Пайхаммарыбыз алайгьиссалам бек авруйгъан заманда да жамаат намазны къоймагъан, къардашларым. Биз сан этмей къоябыз жамаат намазны къоймагъа. Муна амалланы сыйлысы жамаат булан беш намазны къылмакъ. Лап да сыйлы ибадат, къардашларым. Лап гючлю сюннет беш намазны жамаат булан къылмакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю айтып тура, токъташгъан гьадиси Бухариде, Муслимде гелтирген: салатул жамаати тафзулу ала салатил фаззи би сабъин ва ишрина даража. Жамаат намаз янгыз къылынгъан намаздан 27 керен даражасы кёп боладыр деп айта. 27 керен Аллагь янында даражасы кёп бола жамаат намазны. Уьйде къылгъан саялы женнетде бир даража бере буса, межитге гелип шо намазны къылсакъ, женнетде 27 керен даража бере бизге, къардашларым. Аз зат тюгюл чю, ойлашып къарасакъ. Гиччи зат тюгюл, аявлу къардашларым, жамаат намаз. Биз сан этмей, телевизордагъы кинодан айрылып болмайбыз деп, яда буса бавда бир-эки долана турабыз деп, ишибизден айрылып болмайбыз деп, жамаат намазланы къоюп къоябыз. Къардашлар, о Пайхаммарны ёлу тюгюл. Пайхаммарны ёлу межитге юрюмек, жамаат намазны межитде къылмакъ. Дагъы болмай буса, олла адам бек машгъул болуп, барып болмай буса, къардашларым, эртен намаз заманында бар халкъ уьюнде болмаймы? Бола чы. Кёбюсю халкъ яссы намазгъа да къайта уьюне. Гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам эки де намазны гьакъында нечик арив айтгъан. Къала Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам: ман саллал ишаа фи жамаатин факааннама къама нисфал лайл, ва ман салла субгьа фи жамаатин факааннама саллал лайла куллагь. Равагьу Муслим. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: ким яссы намазын жамаат булан къылса, яссы намазын жамаат булан къылса, гечени яртысын юхламай Аллагьгъа къуллукъ этмекни савабы языладыр шогъар деп айта. Ким эртен намазын да жамаат булан къылса, сав гече юхламай, гёз юммагъан кюйде Аллагьгъа къуллукъ этмекни савабы шо адамгъа языладыр деп айта. Къыйын чы, гьар гече юхламай турма къыйын гертиден де. Амма къыйын тюгюл яссы намазгъа да жамаатгъа гелип къошулуп, эртен намазгъа да туруп жамаатгъа гелмек, шо къыйын тюгюл бизге. Шону юрютсек эгер де, сав гече юхламай ибадат этгенни даражасы бизге языладыр, къардашларым. Бир эки гёзю гёрмейген гиши бар эди деп айта, китапда эсгериле. Бу гёзлери гёрмей буса да, беш де намазгъа жамаатгъа юрюй эди деп айта, межитге. Бир-бирде муну къолун тутуп алып барма адам бола эди дей. Бир-бирде оьзю нечик барса да, юрюп тургъан ёлну биле болгъандыр дагъы, таягъын тюртюп-тюртюп барса да, таягъы булан амал этип намазлагъа юрюй эди деп айта. Бир гюн бу къатыны айтды дей уьягьлюсюне: «Уллу да болгъансан, гьей гиши. Ёл бойда гьалигине сюрюнюп, йыгъылып бир зат болажакъ сагъа. Намазлагъа, межитге юрюмей, уьйде къылып къойсанг, Аллагь эшитмейми сен къылагъан намазны, Аллагь билмейми? Уьйде къылып къойсанг ярамаймы?» — деп айтып, шулай къатыны булан уьюнде сёзю болгъан заманда бу айтды деп айта: «Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къатты сюннети жамият, мен шону къоймажакъман, къаркъарамда жаным бар чакъы заман. Эретуруп болагъан чакъы заман мен шону къоймажакъман», — деп къатыны булан да сёйлеп, шолай шо гюн гече муну межитге алып барма адам да ёкъ буса да, туруп яссы намазгъа бу межитге багъып тербенди деп айта. Межитге барагъан заманда бу гиши сюрюнюп, йыгъылып, уьстю де нас болуп, башы да ярылып, тешилип, башы да къангъа да юзюп, уьюне гелди деп айта бу гиши. Гелген заманда бу къатынлагъа да онгай тюшюп турамы да олай эрине зат этмеге. «Мен сагъа айтмадыммы уьйде тур деп айтып? Индемей туруп болагъан адам тюгюлсен сен», — деп айтып, эрине къатыны да сёз болуп, шолай бу гиши де шу кепде ятып юхлады деп айта. Юхлагъан заманда, къардашларым, бу гишиге гече тюшюнде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гёрюндю деп айта. Гёрюнюп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу гишиге: «Я, не болду? Уьюнгде сёз болуп да къалды бугъай намазлагъа бармакъ учун сен», — деп айтып, Пайхаммар бу гишини уьюндеги сёзюню гьакъындан сорады деп айта. Бу гиши айтды деп айта: «Ли ажли иттибаи суннатика, я Расулаллагь. Уьйде сёз болду, амма шо сёз болду, я Расулаллагь, сени суннатынгны юрютмек учун, сени суннатынгны къатты юрютмек учун, шо саялы къатынымдан бираз татывсузлукъ болуп къалды дагъы», — деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа булай жавап берди деп айта бу гиши. Артда Пайхаммар алайгьиссалам бу гишиге бек рази болуп, гелип йиберип, тюшюнде башындан табалакъ бетин эки де къолу, мубарак къоллары булан сыйпады деп айта. Шулай тюшде гёрюп бу, эртен уянып йибере, къараса, эки де гёзю гёреген болуп къалгъан эди бу гишини. Шолай, къардашлар, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам бу дюньядан бириси дюньягъа чыкъса да, къардашлар, валлагьи, биз этеген ишлени Пайхаммарыбыз биле. Огъар билдире оланы барысын да. Кёкде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам малайиклер булан, Пайхаммарны ругьлары булан жыйылгъан заманда, Пайхаммарны оьзюню гьадислери бар. «Умметимдеги бир адам яхшылыкъ этсе, шону мен билемен», — деп айта. «Шогъар мен сююнемен», — дей Пайхаммар алайгьиссалам, айта. «Умметимдеги бир адам терс ёлгъа тюшсе, шону да билемен, шогъар мен бек талчыгъаман», — деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Шолай, къардашларым, биз эгер де жамаат намазлагъа юрюп шунда, шулай межитлени жумалагъа йимик арив болагъанлар сама жамаат намазлагъа гелсе, Пайхаммар шону биле чи, къардашларым. Билмей буса, бу гишини гёресиз чи. Пайхаммарны суннатын къатты тутгъан саялы, Пайхаммарны бек гьашыкълыгъындан болмайгъан гьалында да жамаатлагъа юрюген саялы, эки де гёзюн, гёрмейген гёзюн гелип сыйпап, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёреген этген, къардашларым. Шо башгъа адам этип болагъан затны уьч Пайхаммар гертиден де гелген шо гишини уьстюне. Шолай биз де тюшюбюзде де, тюлюбюзде де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьазратын, о болмакълыкъны, ону булан ёлукъмагъа сюе бусакъ, къардашларым, Пайхаммарны шу жамаат намаз деген суннатын къатты юрютейик, къардашларым мени. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Ибадатны гьакъындан сёйлеген заманда, къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны гьакъындан эсгерсек, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам бек ибадатны еси болгъан, къардашларым. Пайхаммар ибадатланы гьакъындан бир гьадис гелтирип къояйым, нечик ибадатлы болгъан Пайхаммарыбыз. عن أم المؤمنين عن عائشة رضي الله عنها أن نبي الله صلى الله عليه وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه فقالت عائشة: لم تصنع هذا يا رسول الله، وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا؟ متفق عليه. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам, къардашларым, беш намазны юрютюп къоймай болгъан, гечелерде тагьажжудлар къыла болгъан, сав гечелер юхламагъан кюйде, эретуруп, аякъ уьстде, Къуран охуй туруп, намазны ичинде намаз къыла туруп, эки де аягъы, багъанчыкълары шишип, алапдай болуп къала болгъан эртенге, къардашларым. Шолай ибадат юрюте болгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Бизин анабыз Айшат радияллагьу ангьа, пайхаммарыбызны уьягьлюсю, муну, пайхаммарны бу къыйын гьалын гёрюп, бир гюн айтды деп айта: «Гьей Аллагьны элчиси, я къаркъарангъа кёп гюч этип къоясан гьари сен. Я Аллагьу Таала чы Къуранда токъташып айтды: "Гьей пайхаммар, мен сени гетген гюнагьларынгны барындан да гечгенмен. Гележекде де этип къойсанг да гюнагьлар, гележеклеринден де гечгенмен", — деп айтгъан. Шунчагъы да сени ахыратынг токъташып, бары да гюнагьларындан гечилип, биринчи женнетге гирген адамсан, я Расулаллагь. Шу кепде гьалынг да булан, шулай бек къаркъарангъа гюч этмесенг ярамаймы?» — деп, уьягьлюсю Айшат радияллагьу ангьа талчыгъып сёйледи деп айта. О заман пайхаммар алайгьиссалату вассалам не айта, къардашларым? «Афала угьиббу ан акуна абдан шакура», — деп айта. «Мен сюймейменми дагъы болмагъа шюкюр этеген къулларындан Аллагьны?» — деп айтды дей. «Аллагь магъа шу затны берген, сен айтагъан затны, шогъар шюкюр этмек магъа тийишли тюгюлмю дагъы?» — деп айтды пайхаммар алайгьиссалам. Сав гечелер юхламай, ибадат булан оьтгере болгъан пайхаммар алайгьиссалам, къардашларым. Шюкюр этмек — бу бусурманланы хасияты, пайхаммар алайгьиссаламны ёлу, къардашларым. Инсанланы Аллагьу Таала экиге пайлагъан, къардашларым. Шюкюр этеген муъминлер де бар, шюкюр этмейген капирлер де бар, къардашларым. «Вашкуру ли ва ла такфурун», — деп айта Къуранда Аллагь. «Магъа шюкюр этигиз, капирлерден болмагъыз», — деп айта. Экиге пайлагъан Аллагь. Аллагьгъа шюкюр этме, къардашларым, сизин де, бизин де аз затыбыз бармы? Аз ниъмат Аллагь бизге бергенми, къардашларым, шюкюр этмеге? Гёрме гёзлеге къарагъыз, къардашларым. Шу гёзлер гёрмейген адам биле шу гёзлер гёрмекни ниъматын, къардашларым. Эгер де бирибизге айтса гелип бир адам: «Мен сагъа миллиард акъча берейим, амма шу эки де гёзюнгню алайым, шо эки де гёзюнгню шо миллиард акъчагъа магъа сат», — десе, къардашлар, бирев сама сатажакъмы эди? Бир инсан да сатмас эди деп эсиме геле, къардашларым. Миллиардгъа да, дюньяны бары да малына да бермес эди. Шо ниъматны Аллагь бизге берген, гёз гёрмекни мисал учун. Шогъар шюкюр этмеге тийишли тюгюлмю бизге? Бу чу бир ниъмат. «Ва ин таудду ниъматаллагьи ла тугьсугьа», — деп айта Къуранда Аллагь. Аллагьны ниъматларын сиз санама сюйсегиз де, къуршап санап битирип болмассыз деп айта. Тыныш алмакъ гиччи ниъматмы, къардашларым? Эшитмек гиччи ниъматмы? Къол тутуп болмакъ гиччи ниъматмы? Эки де къолу ёкъ адамланы биз гёребиз чи интернетде, онда-мунда гёрсете. Шону гьалына да къарап, бизге берген бу къол, гьар бармакъ, тербенмек гиччи ниъматмы, къардашларым? Шулагъа пайхаммар алайгьиссалам: «Мен шюкюр этеген къулларындан Аллагьны болма сюймейменми дагъы?» — деп айтгъан, къардашларым. Бизге де тийишли чи Аллагьгъа шюкюр этмеге. Аллагьгъа шюкюр этип, болгъан чакъы намаздан сама жамаатгъа гелмеге, сизин динге чакъыргъан заманда динге чакъырышына жавап бермеге, ниъмат этип Аллагьу Таала берген ожагъыбыздагъы авлетлерибизни, уланларыбызны, къызларыбызны, бизге ниъмат тюгюлмю авлет? Авлети ёкъ адам, гёресиз чи, нечик къыйнала. Аллагь берген ниъматлар авлетлер. Шоланы Аллагьны ёлуна тюзлемеге, къызларыбызгъа башына явлукъ байлатмагъа, уланыбызны, къызыбызны медресеге йибермеге, беш де намазны, иманны, исламны уьйретмеге, она шу ниъматгъа шюкюр этмек шу. Яда шюкюрчюлерден болуп, муъмин болмагъа тарыкъбыз, шюкюр этмейгенлерден болсакъ, динден чыгъып къалма болабыз. Шо саялы, къардашларым, экиге пайлагъан Аллагь. Шюкюр этегенлер де бар, муъминлер, шюкюр этмейгенлер де бар, къардашларым. «لئن شكرتم لأزيدنكم», — деп айта. Эгер де сиз шюкюр этсегиз, мен сизге берген ниъматны артдырарман, деп айта. «ولئن كفرتم إن عذابي لشديد». Мен берген ниъматгъа шюкюр этмей, капирлик этсегиз, мени ачытдырагъан азабым бардыр, деп айтып къоркъута Аллагь, къардашларым. Шо саялы, аявлу къардашларым, насигьатлар да нечакъы кёп этилине. Бу насигьатлар да бир Аллагьны ниъматы, динибизни англамакъ учун берилген уллу ниъмат, къардашларым. Бу насигьатлар этилинегенликге де шюкюр этмеге тарыкъбыз. Англатагъанлар болмаса, не этер эдик? Аллагьны танып болармы эдик? Аллагьны ёлуна тюшюп болармы эдик, насигьатлар ёкъ буса, къардашларым? Насигьатгъа просто булай иннемей тынглап, бир къулакъдан гирип, бирисинден чыгъарып къоймай, къабул этмеге тарыкъ. Гьар бир насигьатчы сизге, къардашларым, Гьусейин-гьажи буса да, Аллагь рази болгъур, башгъа адам буса да, яхшылыкъ ёрамаса, сизге насигьат этеми, къардашларым? Сизге яхшылыкъ ёрап, яхшы ёлну гёрсетеген заманда биревлер бола уллулукъ этип, ушатмай, къардашларым, шулай болма ярамай. Гьар бир насигьатчы сизге яхшылыкъ ёрап эте, сёйлей, къардашларым. Яманлыкъ ёраймуса, барагъан ёлуман барсын, адашсын деп къояр эди, къардашларым. Шо саялы гьарибиз, менден башлап, бугюнден башлап, юрегибизни, къолубузну юрегибизге салып, барыбыз да къаст этейик, къардашларым, насигьатланы къабул этмеге. Насигьатны да эшитмесек, Къуран аятны да билмесек, гьадисни де эшитмесек, къардашларым, биз бир адашгъан кюйде бир гьайванлар йимик къалып къалмагъа болабыз, къардашларым. Гёресиз, вакътилер гетип бара, гюнлер гете, оьмюрлер гете. Амма гетсе де, Аллагьгъа сыйынагъанлар аз болуп бара баргъан сайын. Тавба этип, гёзюнден гёзьяш агъылагъанлар аз болуп бара баргъан сайын, къардашларым. Шо саялы, аявлу къардашларым, болгъанча Аллагьны ёлун тутмагъа тарыкъ. Асилик этмек булан кимге зарал этебиз? Оьзюбюзге чи зарал. Ажайыплыкъ этип, Аллагьу Таала оьзю, есибиз, яратгъан, асилик этегенлеге ажайып этип, Къуранда айтып тура: «بسم الله الرحمن الرحيم. فما أصبرهم على النار». Нече де бек сабур о бир тайпа адамлар жагьаннамны азабына, деп айта. Жагьаннамны азабына сабурлукъ этип болажакъбызмы, къардашлар? Боламсакъ, ойлашып къарагъыз, бир яллайгъан отгъа къолубузну бир аз заман тийдиртип къарайыкъ гьали, шогъар сабурлукъ этип болабызмы? Шолай ачытдырагъан азабы булангъы жагьаннамгъа нече де бек сабурлукъ эте бир-бир къулларым мени деп Аллагь ажайыплыкъ эте. Неге тюгюл эсе, асилик этмек булан оьзюню къаркъарасын оьзю борчлу эте жагьаннамгъа салмагъа, деп айтагъан маъна, къардашларым. Шо саялы Аллагьдан къоркъмагъа тарыкъ. Аллагьдан къоркъуп, гьалал ёлда юрюмеге тарыкъ. Насигьатчыланы насигьатларын къабул этмеге тарыкъ. Уллу насигьатчы сёйлей турмаса да, гьар адамгъа, гьакъыл берген адамгъа насигьат азмы, къардашларым? Оьлюлени гёммейбизми къабурлагъа, къардашларым? Къазылгъан къабурну гёрмейбизми? Досубуздан, къардашыбыздан айрылмагъанбызмы? Атабызны, анабызны къабургъа салмагъанбызмы? Шо тюгюлмю уллу насигьат бизге, къардашларым? Шо биз гёреген шо тар къабур, салкъын, бавукъ топуракъ танавубузну да къаплап, шонда биз де ятажакъбыз чы бир гюн, къардашларым. Шогъар онгарылмагъа тарыкъ тюгюлмю, къардашларым мени? Дюньягъа да сыйынып, бир гиччи яш нечик бола, телмирип тура гиччи яш анасына. Анасы багъып юрюп йиберсе, сююне гиччи яш. Анасы артын бакъдырып юрюп йиберсе, артындан йылай. Шону йимик дюньядан бир-эки капек юкъса, сююнюп шогъар да. Дюньяда бир аз къыйынлыкъ болса, бар затгъа къолубузну да селдеп, шо дюньягъа да сыйынып, шо гиччи яш анасына сыйынагъаны йимик яшагъан булан, къардашлар, о къабургъа баргъан заманда къабурда чы бир затны тапмайбыз биз, къардашларым. Дюньяны сюймек хаталаны башы, ахыратны сююп гёрсетген пайхаммар да, асгьабалар да, къардашларым. Бизге ваъзачы, насигьатчыгъа таманлыкъ эте биз гёрюп турагъан оьлмеклик, гиреген къабурубуз, къардашларым. Шо саялы, аявлу къардашларым, яшав да гетип бара болгъан сонг, тюрлю-тюрлю питналар да бола болгъан сонг, Аллагьу Таалагъа сыйынмагъа тарыкъ. Бизин де, Аллагьны да арабызны онгармагъа тарыкъ. Аллагьны алдындагъы гьакъларыбызны тюзетмеге тарыкъ биз. Аллагьу Таала борч этген затланы юрютмеге тарыкъ биз. Амма шолай юрютмей, сюйгенде йимик йиберип къойсакъ яшавубузну, къардашларым, бир гюн бек гьёкюнме тюшежек бизге. О тар къабургъа гиргенлени гьёкюнмегени ёкъ. Шо гюн гьёкюнме тюшежек. О гюнгю гьёкюнмеклик, къардашлар, бир де пайда бермежек бизге. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси бар: «Ма мин агьадин илла саюкаллимугьуллагь, лайса байнагьу ва байнагьу таржуман, фаянзуру аймана мингьу фала яра илла ма къаддама, ва янзуру ашъама мингьу фала яра илла ма къаддама, ва янзуру байна ядайгьи фала яра илла ан-нар, фаттакъун-нара валав бишикъкъи тамратин». Равагьул Бухари ва Муслим. Инсанланы гьариси, гьар бир адам мени умметимдеги, сиз инсанлар гьар биригиз Аллагь булан сёйлежексиз деп айта. Аллагьны алдына эретуражакъсыз. Арагъызда арачы да болмажакъ, переводчик де болмажакъ. Гьар этген амалыгъыз саялы Аллагьны алдына жавап бережексиз деп айта. Онг якъгъа багъып бурулуп къарагъан заманда оьзюгюз этген амалдан къайры затны гёрмежексиз деп айта. Сол якъгъа багъып бурулуп къарагъан заманда оьзюгюзню этген амалыгъыздан къайры затны гёрмежексиз деп айта. Алдыгъызда жагьаннамны да, жагьаннамны азабын да гёрежексиз. Аллагьны алдына жавап берме де тюшежек. Шо жагьаннамдан, шону азабындан да оьзюгюзню къутгъарыгъыз бир гесек хурманы садагъа этип буса да деп айта. Шолай гюн барыбызгъа, къыямат гюн эретуруп, бары да этген амалыбызгъа жавап берме тюшежекбиз, къардашларым. Бир затны да оьтгермей Аллагьу Таала. Барын да язып турагъан инбашыбызда эки малайик де бар. Эки де малайик язгъан китаплар да болажакъ Арасат майданда, биз этген амаллар да болажакъ, къардашларым мени. Шо саялы шо Аллагьны алдына баргъынчагъа, шонда гьёкюнюп, шонда йылагъынчагъа, къардашларым, дюньяда гьёкюнюп, дюньяда йыламагъа тарыкъ. Азмы гъапуллукъда турагъан къардашларыбыз, уланыбыз, къызыбыз, зукъарыбыз, агъабыз, инибиз, азмы гъапуллукъда турагъанлар, къардашларым? Азмы оьмюрюн оьтгергенлер эки ракаат намаз къылмагъан кюйде, къардашларым? Бир керен «Астагъфируллагь» деп Аллагьгъа сыйынып, йылап, тилеп гетген пуч оьмюрюне тавба этмей дюньядан гетгенлер азмы, къардашларым? Азмы гьавасына да къуллукъ этип, къурсагъына да, гьалалгъа да, гьарамгъа да къарамай, ашап, чу кепде яшап турагъанлар азмы, къардашларым? Шолагъа да болажакъ чы бир гюн, гьёкюнеген гюн болажакъ. О гюн къыямат гюн Аллагьны алдына баргъанда, къабургъа гирген сонг гьёкюнмекден пайда ёкъ. Муна бугюн гьёкюнюп, бугюн эс тавуп, Аллагьны рагьмусун тилеп, Аллагьдан гечмегин тилеп гетип турагъан оьмюрюбюзню гёз алгъа тутуп, Аллагьны динине къайтмагъа заман болгъан, къардашларым. Нечакъы боламса да осал юрютебиз динни. Осал юрютмей боламы? Межитлеге гелигиз бир интересге, жамаат намазлагъа. Нече адам бола межитлерде жамаат намазлагъа? «Гьайя ала сала, гьайя алал фалах» деп къычыра молла. Талайлы болма гелигиз. Намазгъа гелигиз деп къычыра. Ёкъ чу гелегенлер, къардашларым. Муна шо къыямат гюн шолар бары да гьёкюнежек. Къыямат гюн гьёкюнегенлерден Аллагь бизин этмесин, я Аллагь, къардашларым. Бугюн гьёкюнюп, бугюн гёз ачып, бугюн эс тавуп, терс ёлланы къоюп, гьарам ёлланы къоюп, эс тавуп, тавба этип, межитлеге гирегенлерден Аллагь барыбызны да этсин, я Аллагь. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Аввал магъа, сонг сизге, барыбызгъа да этилинген насигьат булан амал этмеге, тюз ёллагъа тюзленмеге, гьарамдан арек болмагъа, Аллагьны разилигин алып, шу уьч гюнлюк дюньяда иман булан гетмеге. Лап да аслу мурат иман булан бу дюньяны къоймакъ, къардашларыбыз. Къардашларым, ахырыбызны Аллагь хайырлы этсин, ахыр пусубузну иман булан чыгъарсын, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.